Wa'tkwanonhwerá:ton' ne onkwahwá:tsire'. Tá:wit ní: iónkiats. Shé:kon, Olisa ní: iónkiats. Shé:kon, Wá:ri ní: iónkiats. Shé:kon, Só:se ní: iónkiats. Wa'tkwanonhwerá:ton' ne onkwahwá:tsire'. Shé:kon, ka' nì:re's ne ia'níha? Shé:kon, iah ká:neka, roió'te' ne rake'níha. Oh, okay, oh nahò:ten' iesá:iats? Tá:wit ní: iónkiats. Oh nahò:ten' ní:se' iesá:iats? Tehahá:te' ní: iónkiats. Onkiara'sè:'a ne ia'níha. Tánon' í:se' ó:ni' kiá:se. Né: ken? Hen. Tehsattsihkwà:'eks ken? Hen, tekattsihkwà:'eks. Ioiánere', ì:'i ó:ni' tekattsihkwà:'eks shikeksá:tahkwe'. Kwah í:ken tsi wakon'weskwaníhahkwe'. Atatá:wi ken sá:ien'? Hen, tewakatonhwentsó:ni ahí:ion' ne ia'níha. Enióhrhen'ne' tenhaohserí:ia'ke'. Hen, wakaterièn:tare'. Oh nahò:ten' énhtshon'? Iah thaón:ton' akonhró:ri'. Hánio, takhró:ri. Iah, iah thaón:ton' akonhró:ri'. Hánio, takhró:ri, iah thahihró:ri' ne rake'níha. Teiotonhwentsóhon ahsaterhá:rate' tsi niió:re enióhrhen'ne'. Enwá:ton' ken énhtshon' ne ia'níha? Hen, enhí:ion'. Niá:wen, tóhsa satkáhtho nahò:ten' í:wat. Okay. Okay. Ó:nen. Ó:nen. Onekwén:te'. Ka' nì:re's ne ia'níha? Roió'te' nòn:wa ne rake'níha. Oh nahò:ten' iesá:iats? Tá:wit ní: iónkiats. Onkiara'sè:'a ne ia'níha. Tánon' í:se' ó:ni' kiá:se. Tehsattsihkwà:'eks ken? Hen, tekattsihkwà:'eks. Tekattsihkwà:'ekskwe' shikeksà:'a. Wakon'weskwaníhahkwe'. Atatá:wi ken sá:ien'? Hen, tewakatonhwentsó:ni ahí:ion' ne ia'níha. Enióhrhen'ne' tenhrohserí:ia'ke'. Oh nahò:ten' énhtshon'? Iah thaón:ton' akonhró:ri'. Hánio, takhró:ri. Iah thahihró:ri'. Teiotonhwentsóhon ahsaterhá:rate'. Enwá:ton' ken énhtshon' ne ia'níha? Tóhsa ahsatkáhtho' nahò:ten' í:wat.